Eras ventas de mangàs, aqueras bandas dessenhadas originàrias de Japon, qu'an recentaments conegut ua creishença hòla. Si comparam eth purmèr trimèstre de 2019 ath purmèr trimèstre de 2022, eras ventas de mangàs qu'an pujat de 182 per cent en França. Uei que vam doncas parlar deth mercat dera banda dessenhada japonesa en França en quate minutas. 1,6 miliards d'èuros, qu'ei çò qui arrepresenta eth mercat deth libe en França enter gèr e junh de 2022. En cap, qu'avem com tostemp era literatura de ficcion modèrna dab quasi 30 milions d'exemplaris venuts, seguida de près pes mangàs dab 23 milions. Aqueths dus segments que's plaçan luenh davant eths autes: romans de joenessa, albums de joenessa, BDs de joenessa, BDs de genre, libes de sciéncias sociaus, etcetèra. Eth classament que demanda enguera d'estar hèit tà 2022, mès en 2021, eth top 10 deras ventas de libes en França que comptava duas bandas dessenhadas, deras quaus ua èra un mangà, Astérix et le Griffon, en purmèra posicion, e eth purmèr volume deth mangà Naruto en nauau posicion. Aquera medisha annada, es mangàs qu'arrepresenten 55 per cent deras ventas de BD, que'us seguin eras BDs de genre e de joenessa dab 41 per cent, e, enfin, es comics dab 4 per cent. Quan s'èren dejà hòrt populars en França desempuish longtemps, es mangàs que son un còp mei en plen boom. En efèit, era França qu'ei eth mei gran consomator de mangàs ath monde, après eth Japon e abans es Estats Units. Mès mei qu'ua simple mòda d'importacion, mangàs que son tanben produsits en França desempuish quasi 20 ans, que s'expòrtan mèma tà Japon, com eth classic Dreamland deth montpelhierenc Renaud Lemaire, o era seria a succès Radiant deth tolosan Tony Valente, arrevirada tà 11 luengas. Enter es mangàs francés mei coneguts que trobam tanben Lastman, Save Me Pythie o enguera Pink Diary. Mès quin explicar un tau succès deth mangà en França? Arrens non a pas nada responsa, mès ipotèsas qu'existeishen. Tà Xavier Guilbert, especialista deth mercat dera BD, que's poderén considerar diferentas rasons. En purmèr, eras platafòrmas de streaming qu'an hornit hèra mei de dessens animats tirats de mangàs en los catalògues aquestas darrèras annadas. En dusau, aquera particularitat de publicar istoèras atau en seria que permet d'enhlar eras ventas de son títol. Permús, si crompam eth purmèr volume d'ua seria, que volem léger era seguida. E quan i a mei de 100 volumes, com eth famós One Piece, que hè de qué crompar. Çò qui poderé tanben explicar aquera pujada deras ventas qu'ei era arribada deth Pass Culture, hicat en plaça peth govèrn en mai de 2021, qui autreja as joens un credit de dinc a 300 èuros entà crompar cultura, libes, plaças d'espectacles o de cinèma, instruments de musica, etcetèra. En efèit, dinc ath començar der annada 2022, 78 per cent des diners deth Pass Culture qu'èran despensats entà crompar libes, des quaus 60 per cent èran mangàs. Mès era creishença deras ventas n'ei pas especifica ara França. Mèma en Japon, arron duas decadas de caduda deras ventas, sovent associadas ath vielhissament dera populacion, eras ventas qu'an tornat pujar dinc a suberpassar eth nivèu der atge d'òr deth mangà deras annadas 90. E coneisherem justaments ua sòrta de navèth atge d'òr deth mangà, o n'ei pas sonque tornar de mòda? Era vie que s'ac diserà. Mès en lengua nosta, alavetz, a on èm? Shens suspresa, non èm pas hèra luenh. Que poderatz totun profieitar d'un mangà singaporenc arrevirat bèth temps a per Institut d'Estudis Occitans e ua creacion originau en provençau, Rubea Umbra. Se'n coneishetz d'autes, digatz-ac en comentari e digatz-se tanben si aimeretz tanben un dia mangàs en luenga nosta, estèssen traduccions o creacions. Adishatz!